Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kepada Allah, selawat ateueh Nabi, dan saleuem takzim, penghormatan lôn tuan kepada seluruh alim ulama yang na di Nanggroe Aceh, dan terkhusus kepada gurée-gurée yang na di Dayah Babussalam Al-Aziziyah, Kecamatan Jeunieb, Kabupaten Bireuen. Yang phôn that, lôn peugét video nyoe terkhusus kepada gurée-gurée dan keluarga almarhum Teungku Muhammad Yusuf A. Wahab, atau yang leubeh geutanyoe turi Ayah Sop Jeunieb ataupun Tusop. Video nyoe lôn peugét dengan penuh keikhlasan, dengan segala kerendahan hati lôn, hana paksaan dari pihak manapun. Sigohlom lôn peugét permohonan maaf ataupun klarifikasi ateueh video yang ka viral, yang ka disebarkan oleh ureuëng yang hana seunang keu lôn, nyoe lôn tuan cerita bacut teuk peukara hai teuntang video nyan. Lôn lakée meuah. Bak saboh malam lôn peugét live streaming bak TikTok yang dinonton oleh leubeh kureueng 200 droe ureuëng. Lôn peugah teuntang peumeunangan Partai Aceh dan peumeunangan pasangan gubernur Mualem Dek Fad ataupun Haji Muzakir Manaf Fadlullah. Lôn peugah atra nyan. Dikomen lé ureuëng-ureuëng yang hana taturi, yang mengatasnamakan droe timses Bustami Tusop. Dikomen, diteunak lôn, dicaci lôn, dan dihina lôn bermacam. Dan jikheun keu Mualem. Bak saboh kalimat jikheun, Mualem peue tabantu, ureuëng hana pernah bantu ulama, ureuëng hana sayang keu ulama. Lôn cerita lah bacut. Lôn peugah antara hubungan Mualem dengan almarhum akrab that. Lagée adek ngon abang, lagée ayah ngon aneuëk, sahabat, gurée. Lagée nyan lôn peugah. Na pernah geubantu awai-awai watée Mualem duek keu gubernur, keu wakil gubernur. Ha, leubeh daripada 40 miliar geubantu 5 thon lôn peugah keu dayah-dayah mandum. Ya, na yang hana jeulaih pertanggungjawaban masalah ija gapan. Hana jeulaih pertanggungjawaban 20 miliar. Meunan lôn peugah. Yang saboh teuk, peue tabantu Mualem. Mualem ureuëng hana jeulaih, ureuëng le meukawen, le peurumoh. Geumeukawen peue meudaleh teuma. Lôn peugah ilôn. Yang penting na geumeunikah, asai bék geumeudina. Meu ureuëng laén, meu yang calon droe dukong na geumeukawen cit, troh meulhée boh, peue meudaleh. Jadi, karena ateueh penghinaan yang leubeh awai ilée dari komentar-komentar pendukung blah déh. Nyoe lôn peugah haba teuntang peukara calon gubernur, pasangan Bustami Hamzah Tusop, pasangan Mualem Dek Fad. Lôn peugah haba teuntang nyan. Hana lôn teupeue lôn digiring untuk penghinaan terhadap ulama. Ikoh lah video nyan. Ikoh lé ureuëng koh, ibagi, i-share, meuminggu-minggu ibagi. Sehingga meuninggai lah Ayah Sop bak saboh uroe. Allah yarham, beuluwah kubu. Allahummaghfir lahu. Jadi, nyoe lôn lakée meuah. Kon lôn yang share, kon lôn yang posting, kon lôn yang kuviralkan. Hana lôn posting lôn atra nyan. Dah hana pernah bak akun TikTok lôn, nyoe akun TikTok resmi. Hana pernah lôn posting yang menghina ulama. Jadi, dari lubuk hati yang paling dalam, lôn lakée meuah bak bandum keluarga santri yang na di Dayah Babussalam Al-Aziziyah, Kecamatan Jeunieb, dan bandum gurée-gurée. Lôn lakée meuah jika tersinggung até droeneuh, ureuëng droeneuh, dengan video yang ibagi lé gob nyan. Tapi lillahi ta'ala, demi Allah, kon lôn yang bagi, kon lôn yang posting. Tujuan lôn masalah piléh gubernur antara A dan gubernur B, pasangan gubernur kedua belah pihak. Keubeutulan lôn pendukung pasangan gubernur Mualem Dek Fad. Sigoe teuk lôn lakée meuah bak ureuëng droeneuh, kon lôn yang posting, kon lôn yang peuviralkan, dan kon lôn yang share, yang bagi-bagi ubak bandum media sosial. Hana lôn bagi, hana lôn share. Ireukam laju lé gob, ibagi lé gob, sehingga digiring lôn sebagai penghina ulama. Allahu Akbar. 5 thon yang ka u likot, neukalon keudroe bak media sosial. Keutika na ureuëng laén hina ulama, lôn yang bela, lôn yang klarifikasi. Jadi, malam nyoe, sigoe teuk lôn lakée meuah. Lôn lakée meuah bak bandum ureuëng droeneuh. Lôn harab beuneupeumaah pada keluarga almarhum Ayah Sop, aneuëk Ayah Sop, dan mandum yang na santri ataupun gurée-gurée yang na di dayah Al-Aziziyah, Jeunieb. Teurimong gaséh. Nyoe permintaan maaf lôn keupada ureuëng droen supaya mangat até neuh, supaya neuteurimong, supaya neupeumaah. Lôn lanjut peugah haba bacut teuk. Baroe keutika lôn posisi di Takengon, lôn jak deungon rombongan Mualem, lôn woe poh 2 u Banda Aceh. Beungoh jih teulat jaga teungeut bacut lôn. Luho uroe ka keujadian, lheueh luho. Troh saboh keulompok ureuëng yang ipeugah droe dari dayah Ayah Sop. Na ipeugah droe dari dayah laén-laén, mandum Aceh na ipeugah meujampu-jampu. Jadi, bermacam ipeugah, yang dipimpin oleh bernama Zakaria Hanafiah. Ha, beujumlah sekitar 20 leubeh ureuëng. Jak rumoh lôn, jak persekusi keluarga lôn, jak persekusi aneuëk lôn seuhingga uroe nyoe ka trauma. Aneuëk lôn yang na bak dayah ka ilakée woe, hai tijik lé dong i dayah, karena video nyan dipeuviral. Video peue dipeuviral? Video watée dipersekusi keluarga lôn, di-share, dipeuviral lé keulompok Zakaria Hanafiah nyan. Nyoe peukara nyoe lôn lanjutkan sampai trok bak pihak berwajib. Semoga na keadilan bagi keluarga lôn dan lôn. Yang peukara lôn deungon almarhum bunoe ka lheueh lôn lakée meuah dari awai. Lôn harab beuneupeumeuah. Tapi peukara persekusi keluarga lôn nyoe hana lôn teurimong apabila hana lom na saboh titik temu ataupun proses hukum supaya keulompok Zakaria Hanafiah nyan beuna tanggong jaweueb. Teurimong gaséh, noe keuh mantong lôn peusampoe bak ureuëng-ureuëng mandum, para peunonton, lôn lakée meuah apabila na teusinggung até droeneuh sigoe teuk yang berkaitan dengan kata-kata lôn dalam live streaming yang ireukam lé keulompok-keulompok nyan untuk ipeuviral. Yang tujuan adalah untuk peutalo Mualem, untuk peukabeh Mualem. Keubeutulan lôn tim Mualem, ya wajar lôn klarifikasi, wajar lôn bela. Hana tujuan lôn hina ulama. Lôn peugah haba uroe nyan masalah pasangan gubernur antara Tusop dan Bustami Hamzah, antara Mualem dan Dek Fad. Lôn peugah haba teuntang piléh gubernur, kon teuntang ulama. Teurimong gaséh, noe keuh mantong, leubeh dan kureueng lôn lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.